Satshennón:ni ken? Hen. Wakatshennón:ni. Í:se ken ó:ni satshennón:ni? Hen, é:so wakatshennón:ni. Iakotshennón:ni ken ne Wá:ri? Iah, iah teiakotshennón:ni ne Wá:ri. Oh nontié:ren tsi iah teiakotshennón:ni ne Wá:ri? Iah teiakotshennón:ni ne Wá:ri, ne orì:wa iah tehotshennón:ni ne Sawátis. Tó:ske ken? Etsherihwanón:tons ne Sawátis tóka' rotshennón:ni. Satshennón:ni ken? Saterièn:tare ken oh nontié:ren tsi iah tehotshennón:ni ne Sawátis? Iah, iah tewakaterièn:tare oh nontié:ren tsi iah tehotshennón:ni ne Sawátis. Etshenòn:we's ken ne Sawátis? Iah, iah tehinòn:we's ne Sawátis. Oh nontié:ren tsi iah tehtshenòn:we's ne Sawátis? Iah tehinòn:we's ne Sawátis, ne orì:wa iah tehotshennón:ni. Tekiattíhen ken ne kí:ken takò:s tánon' ne ó:ia'? Hen, tekiattíhen ne thí:ken takò:s tánon' ne thí:ken. Senòn:we's ken ne kí:ken takò:s tánon' ne kí:ken è:rhar? Hen, akwé:kon kenòn:we's. Ónhka seienté:ri nè:ne ienòn:we's ne takò:s? Tóka' nòn:wa í:se senòn:we's ne takò:s. Takerihwanón:tons. Senòn:we's ken ne takò:s? Áti nahò:ten í:se senòn:we's, í: ó:ni kenòn:we's. Sénha wakatshennón:ni nòn:wa.